Na, buorre beaivi buohkaide. Mu namma lea Anders S. Buljo, sámegillii Bete Sámmol Ánte. Mun lean de fargga 59 jagi boaris. Ja odne lean mun sátnejođiheaddji Guovdageainnu suohkanis. Mun lean de hástaluvvon de muitalit juoidá iežan birra, dehe maid lean vásihan iežan eallimis. Ja mun jurddašan, mun muitalan veahá iežan mánnávuođa birra. Dalle go mun šadden bajás, mun riegádin de 1965:s. Ja dálveáiggi leat orron de Vuolle-Mironis ja geasset doppe Lákkovuonbađas. Mun lean bohccuiguin bargan agibeaivve. Juste dál in astta bargat nu olu go lean sátnejođiheaddji. Mun áiggun dien birra veahá muitalit go mun ledjen mánná, ja mun lean dan mađe boaris ahte šaddá measta dološ áigi dat. Mun joksen de heargeáiggi. Ja ledjen maid eallimin go dat mašiidnaáigi de bođii min guvlui maiddái. Dalle go mun ledjen mánná, mii oruimet dálvet Vuolle-Mironis, nu mo dadjen, de ledje mis hearggit, dat lei heargi, lei dábálaš vuoján, fievru, dehe mainna geasehalai gálvvuid, lei hui dábálaš dan áigge. De loahpas 60 ja 70 álggus measta lohppe. Muittán de mánnán mis lávejedje čakčat juo hearggit gitta doppe viesu luhtte Vuolle-Mironis, maid mii aniimet das go vuodjit galggai ealu birra. Min dálveorohat lei dás dakkaviđe nuorttabeale eanu Mironis. Nu ahte mun lean maid máŋgga geardde leamašan áhči fárus, áhčerohki fárus vuodjimin ealu herggiiguin. Dat lei hui somás vásáhus. Nu ahte oažžu dadjat mun lean šaddan bajás heargástallamiin ja heargeáiggi. Nu ahte mun lean oahppan dien de barggu ja árbevieru iežan vánhemiin. Muittán maid go mii láviimet davás johtit giđđat, mii láviimet dalle guottehit davvin, dat lei dábálaš ahte mis lei heargeráidu. Orun muitimin mis ledje logenáre hearggi ráiddus go johttáimet giđđat davás. Dat lei hui dábálaš dat. Ja mun lean maŋŋil jurddašan mii lei ain reagain go nie olu reagat galget go vuolgá johttát. Go dán áigge go johtit, mis lea gánske okta reahka guđesge go vuolgit. Nu ahte das visot mielde. Muhto mun árvidan dan áigge lei nu ahte go siida johtá, galge visot biergasat mielde vai birge. Doppe ii lean viežžamis eará sajis veahki, galge visot mielde vai birge dainna johtimiin ja siiddastallamiin. Lean jurddašan mun. Dat lei hui somás áigi, dat heargeáigi mu mielas go mun maid máŋgga geardde, vaikko ledjen skuvlavázzi, bessen vuodjit herggiiguin ja geahččalit vuodjit herggiiguin. Ja mun ohppen hui olu, oažžu dadjat mun ohppen gal ollásit dan heargástallama maid. Ja diet áigi lei maid nu ahte eai lean mašiidnafievrrut boahtán, go bievlamašiidnafievrrut earenoamážit. Nu ahte mii dalle, go mun ledjen mánná ja nuorra, áidna fievru meahcis dat ledje dat juolggit mis ledje, mii vácciimet hui olu, vácci guođoheimmet, nu lei bargu ovdal. De oažžu dadjat 80-logus dat bohte dat mašiidnafievrrut maid min siiddastallamii. De mun lean de seahka selggiin maid johtán doppe Lákkovuonbađas gitta deike Mironii čavččaid. Dat lea oalle mátki dat, muhto mii gal leimmet hárjánan vázzit dan áigge. Muittán go dat bohte vuosttaš skuhterat mis. Mun in muitte makkár jagi dat lei, muhto dat vuosttaš skuhter lei, Triumánna mun jáhkán, dat lei ges Ockelbo, dat gal oktasabet lei ja dat Ski-Doo guokte bealde, in muitte sihkkarit, dat lei oalle stuorra, stuorra skuhter. Dat maid geavahuvvui 70-logus, muhto dalle go lei, go min siiddas, nu mo mun lean maŋŋá gullan, ahte ii skuhtera sáhttán atnit dalle go lei hui olu muohta. Giđđadálvvi go álggii veahá bievla ihtit, de gal parkerejedje skuhteriid ja lei váldit herggiid fas gitta, herggiiguin vuodjit. Dat lei veaháš dakkár juste áigi go lotnašuvai dat áigi, ahte heargi lei dábálaš ja šattai dábálaš dat mašiidnafievrrut. Skuhter dat bođii álggus min gaskii maid, dat soaitá leamen jo doppe 60-logu loahpas, muhto 70-logus goit lei ahte skuhter álggii. Ja jus galgá dál buohtastahttit dán áiggi mielde, dat lea šaddan dego muitalus, dieđus, ahte herggiid birra ja heargástallan birra dán áigge, dat geat leat bajásšaddan ja dat ii dieđe nu heargástallan birra ja herggiid birra. Muhto mun válden fas dien árbevirolaš máhtu fas atnui dás 10 jagi áigi. Álgen fas herggiid dápmat ja heargástallat, nu ahte mun lean dan máhtu beassan de fas fievrridit viidáseappot daidda nuorat bulvii, iežan mánáide ja máŋgasii earáide maid. Nu ahte dat lea goit nu ahte sii eai dárbbaš dalle lohkat ja oaidnit báhpiriiguin, girjjiiguin, mo dat lea heargástallan leamašan ja dál dat leat ieža vásihan dan. Nu ahte mu mielas dat lea hui buorre go sii besset maid dien oahppat, dien árbevirolaš máhtu, heargástallan. Ja mus han leat otná beaivvi ain hearggit maid mun dál láven geavahit, na, juste dál ii šat gal, muhto turistaoktavuođas maid mun geavahan, na, somá dihte vuodjit herggiiguin. Dat lea hui somá čohkkát heargereagas ja go heargi albma njolggiida ja vuodjit de herggiin, dat lea máilmmi somá mu mielas. Ja nu lea maiddái, maid mun oainnán dain nuoraiguin, dat lea somá dat heargástallan ja herggiin vuodjit. Ja go mun álgen bohccuiguin bargat ja ovdal veahkkin šadden de, na, gergen dan vuođđoskuvllain, ja mun álgen njuolga boazodollui go vuođđoskuvllas gergen dalle 81:s. Dat lea maid rievdan dieđus, siiddastallanvuohki lea maid rievdan dan rájes. Go dalle lei nu ahte go mun ledjen nuorra, de lei áibbas dábálaš ahte mii oruimet lávus doppe ealloravddas birra dálvvi, birra jagi dadjat. Vaikko mis lei hytta, muhto mii oruimet lávus. Dat lei sajosdolla lávvu, muhto dat gal ledje dieđusge albma biergasat dan áigge, lei rátnoloavdda ja borjjasloavdda lei birra ja lei sajosdolla. Ja mis ledje dieđusge albma biktasat maiddái, mat doibme go buolaš lei. Dat albma sámi biktasat, gápmagat, nuvttuhat, gálssohat ja gákti ja beaska ja luhkka. Nu ahte ii lean gal nu ahte dárbbašii galbmot, vaikko lea, muittán de máŋga iđida go lihkká ja vuolgá ealu vuodjit gohkket, de láve gal dan dola dahkat, dat láve hui buorre go lieggana dat lávvu. Ja muhto láve láibi maid nu galbmon, ahte šaddá guosmudit dolas, bassit dolas vai bastá niibi ja dat vuodja maid lei nu garas ahte šattai maid veahá ligget dolas ovdal oaččui bihtá vuojas, nu ahte njuvdit vuoja láibevajahasa ala. Die ii leat dán áigge nu dábálaš. Dál dat leat dakkár guođohanhytta mii lea reaga alde, nu ahte dainna lágiin dat lea rievdan maid diet dilli. Dat lea dieđusge ovdáneami birra sáhka ja nu mo lei dalle, dat lei hui lunddolaš dan áigge. Dat lei nu mo dat galggai leahkit. Muhto dál lea rievdan áibbas eará guvlui, ii oktage herggiiguin vuoje ealu, ii oktage čuoigga ealu, ii oktage oro dálvet sajosdolla lávus, dál leat buorit skuhtervuojánat, dál leat dakkár guođohanhytta, maid mii čuovvut ealu, ealuid ja dainna lágiin guođohit. Nu ahte dat soaitá eambbo effektiiva leahkit dan ektui mii ovdal leamaš. Muhto dá mun muittán dološ áigge, dien dološ áigge go mun ledjen dalle nuorat. Mu mielas orro nu ahte dalle lei olbmuin mihá buoret áigi juohke diŋgii. Ii lean hoahppu gosage. Go dán áiggi fas dat hui olu hoahppoáigi, galgá dohko deike doapmat. Dalle lei buorre áigi ja ii lean nu ahte don galget vuojistit olles ealu birra diibmobeales, dehe čuoigat. Dalle gal manai olles beaivi gánske vánddardit dan ealu birra, guorrat, fisket ja jorgalit bohccuid čorragiid dárbbu ja nie. Dat ii mannan dalle nu johtilit fievrrat hearggi nu mo skuhterat dán áiggi. Muhto de lean jurddašan veahá dien birra beassat muitalit, orro go hui dološ áigi máŋgasiid mielas diet, muhto go oaččun lohkat, mun veahá, na, dat lea veahá riggodat leamaš munnje go lean beassan vásihit dien áiggi, dalle go heargeáigi lei ja dat nu mo ovdal eliimet dáppe ja de fas ollásit beassan čuovvut mielde ja dán de mašiidnaáiggi ja ođđaáiggi mii lea boahtán meahccái fas. Dat lei, dat lei hui dábálaš go mii jođiimet, guođoheimmet giđđabeallái, ahte mii bivddiimet jávrriid oažžut varas guoli maid beassá vuoššat, de dat lei hui dábálaš ja oaččun gal lohkat mii ahte láven gal eambbo rávddu bivdit, dat lei guolli mii lei buoremus ja dat lea maid mun oahppan dasa, rávdu galgá leahkit, dat lea dušše buoremus, gal dat leat eará guolit maid hui njálgát maid. Nu ahte dat lei hui dábálaš go jođiimet de, cegge lávu ja de mannala jávrraldii viežžala guoli, varas guoli maid beassá borralit. Nu ahte oažžu dadjat mis lei doppe čoaskaskábe mielde, gos mii vánddardit, varas biepmu dáfus. Nu ahte guoli gal lean beassan borrat oalle olu. Ja maŋŋel go heittiimet davvin guottehame 80-logu álggus, de Sákkain fas ealu dieiskka ahte Árvviloš guottetbáikki ja bivdán daid jávrriid mat ledje, maid láhkai dalle mii máhttit bivdit. Ja lei rávdu maid bivddii. Muittán ovtta fearána, dat lei mu čeahcerohkki, mii leimmet guođoheamen 80-logu álggus. Dat han davábeal Mierona guottetbáikkit. Ja lávostallamin, guođoheamen ealu ja lohká: Dá mii gal viežžalit albma rávdduid duon jávrris. Ahte son lei ieš eallinagi guođohan dieppe, dieppe leat albma rávddut. De mii manaimet dan jávrái ja boriimet rudniid, álggiimet bivdit. Na guolit gal dohppejit vaikko man olu. Vai rávdu gal? Hárrit dat leat vaikko man olu ja gal dohppejit. Muhto sihke hárrit nu olu mielde ja vulggiimet, de maŋŋil čoaliimet guliid, vulggiimet vuoššat lávui, guliid vuoššaimet stuorra báđi dievva. Dat ledje gal varasnaga vuššojuvvon. Muhto mun dat oainnán olbmá maid ja mun jieš maid dovden nie, dat ii vuodjan diekta dat guolli. Dat ii lean dat máhku, ii lean dat mii leat hárjánan go guoli galggai jávrris viežžat. Mii boraimet veahá goit ja de eat mii šat borran, mii gurgaleimmet goappá beallái beatnagiidda daid guliid. Muhto eai beatnagat ge borran daid guliid. Na mii de nuppe beaivve dehe veahá maŋŋelaš de, na guođoheamen de, Čuonjunadži vuoi istuppe. Lohká mii gal mannat baicce jávrái, dieppe go leat albma rávddut. Rávddut gal gain. De mii vujiimet jávrái fas ja boriimet rudniid, álggiimet bivdit. Na, hárrit dat leat vaikko man olu, hárrit, geassit vaikko man olu, rávdu gal ii dohppen. Na, de gal lei nu ahte mii gal ean váldán mielde ge guliid, ožžo gal dat lottit daid guliid borrat, nu ahte juobe sii ge, eallit daid guliid, nu ahte mun jáhkán de lean eambbo masa lea hárjánan, makkár guoli borrat, hárri ii vuodjan gal. Ja nu bus manai ahte eat mii sáhttán gal, eat váldán mielde ge hárri. Nu ahte dat ledje dat čáhci dahká ahte diekko, muhto čeahci lohká munnje, mii eat dáidde gillet šat mannat daid guliid bivdit, son jáhkká leat hárrit buot jávrriin dál ja Mii borrat hárri. Muhto dieđusge doppe leat maiddái rávdojávrrit maiddái ja min guohtunbáikkis. Muhto dat mii álo, no dat lea dápmot álgán de boahtit jávrriide, nu ahte dat rávdonálli lea álgán nohkat. Dat lea vuoittahallan dan dápmohii. Ja ferten gal lohkat dat ii leat dápmot ge dat guolli maid mun láven liikot borrat. Mun in vuolgge dápmoha bivdit goassege, go dat lea rávdu maid mun liikon borrat. Ferten gal lohkat mun lean mánnávuođa rájes juo hárjánan de sáltečuovžža borrat. Dat lei measta dat dábálaš biebmu mis. Mu áhčči rohkki lávii lonuhit niestebohcco sáltenelohii. Ja dat lei máilmmi buorre niesti go lea doppe guođoheame ealu, ja okta časká. Muittán ledje máilmmi stuorra guolit. Dieppe lei Várjjabealde muhtun gii lávii bivdit, dat ii leat eallimin šat. Ja ovtta časká borrat, na, dat gal lei go mális dat, dainna gal elii juoba guhká. Sáltečuovžža časká. Nu ahte dasa gal lean hárjánan ja mun láven dál maid oastit sáltečuovžžaid, dain geat bivdet daid. Nu ahte čuovža gal lea buorre guolli. Na ba geasset go mearragáddái bođii, doppe šattai mearraguolli. Doppe lei dábálaš mearraguolli, ja dieđus mearragáttis lea mearas guolli vaikko man olu. Mii láviimet ieža bivdit ja lávejedje boahtit maiddái verddet buktit guoli midjiide. Ja lei goit dat mulju, maid galggai, stuorra sáidi ja mulju. Dat lei buorre mális dakkár, beassá dan sáiddi vuoivasa borrat, gazzat. No dan gal lea, mearraguoli gal lea borran olu mearragáttis maid, go mearragáttis oruimet. Dat geasi orrut doppe. Ja láviimet dieđusge vuolgit ieža bivdit jávrriid das lahkosiin, doppe leat maid rávdojávrrit, nu ahte dan gal lea maid dahkan, muhto doppe dat nu buorit rávdojávrrit go dáppe Siseatnamin lea sáhttá leahkit. Go dien lagas báikkiin gos mii leat geasset. Na mun lean jurddašan olu duon reisko, das logenár jagi áigi fas válden de heargástallama fas atnui ja árbevirolaš máhtu addit nuora buolvvaide. Ja mun lean jurddašan olu ja sávaldat livččii ahte eambbosat váldet dien máhtu fas atnui. Go mun dieđán dat leat dán áigge leat ain eallimin ollugat geat leat lunddolaččat bajásšaddan heargástallamiin, nu ahte dat lea juogalágan de, diet lea dakkár árbevirolaš máhttu mii ii galggaše jávkat, galggašii leahkit eambbo oidnosis ja ealas dáppe, dáppe min guovllus. Dat lea goit mu atnan jurdda ja sávaldat gánske eambbosat váldet atnui dien heargástallama fas, nu ahte dát min buolvvat, nuorat buolvvat, besset oahppat fas dien heargástallama, ii dárbbaš filmmain ja girjjiin ja muhtun kurssain dušše leahkit mielde oaidnimin ja dál diet leat. Dat lea máilmmi buorre somás bargu, dat lea gal dušše terapiija heargástallan. Herggiid dápmat, dan ieš go dápmagoađát ja de oahpahat de láidasii ja de reaga geassit ja maŋŋil vel de beasat vuodjit herggiin. Dat lea máilmmi somás bargu diet. Dat lea boađus, mii lea dat, dat lea hui somá dat. Ja de dieđusge hearggit, bohccot, dat leat maiddái dego olbmot, dat leat máŋggaláganat, ahte muhtun lea veahá garraset, muhtun lea veahá lojit ja muhtun lea dakkár mii jođánit oahppá, muhtun lea dakkár mii veahá guhkit ádjána oahppat ja muhtun lea gánske dakkár mii ii báljo oahpage. No dat lea hui somá dien nai ahte de beasat oaidnit maiddái daid bohccuid, herggiid personlighehta vai oahpat dovdat go heargástalat. Don boađát mihá lagabui bohcco go heargástalat. Dat lea goit mu vásáhus dál go lean dál maŋŋil de váldán atnui dien árbevirolaš máhtu heargástallama.